Dream ulun ini sebujurnya malam ini sudah terwujud pang, salah satunya. Apa? Yaitu bisa di Warung Poros. Iya. Weh. Tapi ini bujur lah. Ini bujur, Mantap juga jilatannya nih. Karena ini dasar bujur. Serius, kami. Kami tuh handak sebujurnya handak di Warung Poros nih Ya. dari single kami yang kedua lah. Iya, iya. Wih, lawas banget. Oh. Berarti. Jadi awal tadi salpok nih, tahu kenapa? Boloban tahunya ini namanya tahu kering. Tahu. Amin. Main drum, drummer ya, drummer. Wih, binian main drum. Gokil. Gok gok. Dasar rancak main drum lah. Inggih. Panci di rumah berapa habis ini? Aman ya. Buntos panci. Agak malah kami sakit kepala sih. Ah ya. Kalau bayangan pian, Bang ai. Ra, olah pattern drum kayak ini, Bang, ja Aldi. Tahu lah apa yang dikirimnya? Videonya main drum, habis itu di-record pakai HP, HP kentang, sama kami kayak apa manunya. Dengarakan band-band Kalsel, band-band Kalsel tuh banyak banar yang bagus-bagus, Sumpah, kada kalah lawan band-band nasional. Ya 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 ya. Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Tujuh belas Agustus tahun empat lima, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahir. Akhirnya bangsa Indonesia merdeka. Yeay. Selamat, Dok. Jadi buhannya ai, kenapa kita beberapa minggu ini tidak ada? Karena kami mempersiapkan 17 Agustusan. Nah, dan kali ini ini bersama Karang Taruna mana buhan pian, Ding? Karang Taruna Landasan Ulin. Landasan Ulin. Oke, kita kembali lagi di podcast Warung Poros. Dan tentunya yang sudah mahadang-hadang sampai men-DM-DM, Bang, kenapa kada ada, Bang, beberapa minggu nih? Ah, haur. Oke, kembali lagi pastinya di podcast Warung Poros, Poros Kalimantan. Dan podcast yang ditunggui urang-urang sabanuaan, semesta, dan semuanya hanya podcast Warung Poros. Jumawa aja dulu. Oke. Bocor, bocor. Oke, kali ini kita bersama Arc Bone. Arc Borneo. Betul ya, betul ya. Bujur, bujur, Bang, ya, bujur. Wah, ini memang tidak disengaja kita ini. Tapi tumben banyak ya sini ya. Makanya ada sponsor kalau lagi, lagi. Ini mau lomba ini, mau lomba makan ini. Oh, lomba makan ini? Iya. Mau? Oh, boleh kita nanti. Taruh di kamera. Boleh boleh. Tapi kali ini kita kenalan dulu ya, Arc Borneo, Arc Borneo, ARC ya, gitu ya. Bujur. Borneo. Ini siapa aja dan personilnya, terus juga apa? Alat. Alatnya apa nih, megang apa namanya? Dari lu, Bro. Perkenalkan, namaku Aldi. Aldi. Aku di Arc Borneo sebagai vokalis. Weh, Aldi, vokalis. Oh, ini rasa kada jauh lawan seseorang kam ni dia. Eh, kawanan, ini anaknya Kak Meli. Nah, lady rockernya Kalimantan Selatan. Gokil. Vokalis. Buah tidak jauh dari batang. Batang. Betul lah. Betul ya. Betul. Ya. Lady rockernya dan keren banget nih. Oke, Bro, selanjutnya. Perkenalkan, ulun Pram Sofiadi, ulun yang maingkut bass. Dari luar negeri kam jadi ada Sovietnya. Sofiadi, itu kan Sofiadi lah ya. Sofiadi, Sofiadi. Oh, Sofiadi. Oke, main Main bass ulun. main bass. Membetot, wah. membetot. Weh. Bagus jua, men sound horeg bagus lagi. Aduh. Oke, nah, ini cewek satu-satunya nih. Siapa namanya, Ding? Halo semuanya, nama aku Rara. Dah, dah. Apa? Ikam maingkut apa? Maingkut apa? Aku santai, santai, Bro, Bro. Bro, set hanyar, Bro. Ya, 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 ya. Aku apa? Rara, aku main drum, drummer ya, drummer. Wih, binian main drum. Gokil. Gok gok. Dasar rancak main drum lah. Inggih. Panci di rumah berapa habis ini? Aman ya. Buntos, Panci. Main drum memang sejak dulu. Sejak dulu main drum. Oh, berarti apa? Ini salah satu personil yang paling beda lah. Tapi ya, abah ulun kada drummer. Apa? Abah ada, pemain jua, apa musisi jua kah? Kada kayak mamanya Bang Aldi maksudnya. Oh, klarifikasi aja nih. Mencari validasi. Padahal kada ada yang batakun. Iya, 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 iya. Nah, kalau yang ini, karena mungkin kan pas lagi minum kita sorong. Nah, Bro, siapa nama, Bro? Orang lah minum. Ya, Perkenalkan, nama ulun Uja, Uja. sebagai gitaris additional. Oh, additional. Additional masih ya. Oh iya, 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 iya. Belum nih, terusnya. Kenapa jadi additional itu, Uja? Kada tahu nih, tahu nih. Iya, iya. Uja, ini memang additional. Iya. Ini masih. Masih. Oh, masih. Additional. Oh, berarti buhan ikam ada berapa ikung urangnya? Dulu tuh balima, Bang ai. Dulu berlima. Dulu berlima. Habis tuh Keluar dua. keluar dua. Habis tuh Rara masuk. Rara masuk. Ada lagi personil lain? Ada lagi. Habis itu si kayak apa lah tadi, no? Tadi, tadi Iya, iya, iya. Pertama tuh berlima, keluar satu drummer. Satu. Habis itu Rara masuk. Masuk. Habis itu gitaris kami ini hanyar ja keluar. Oh iya iya. Jadi kami itu untuk line up utamanya tuh berempat, tapi ini Uja nih Sering. sering rancak lawan kami main Oh, berarti sering gabung. Sering gabung dan rencana Wah, masuk nih berapa lagi? Tergantung, Bang, ini masih kami ospek, Bang. Magang masih. Masih magang. Masih training. Datang sungsung nih. Anu, tipsnya datang sungsung nih. Banyak yang bawa-bawa makanan. Nah, itu. Ya. Paham-paham lah. Aku apa tuh dukun yang harap? Ada lagi personil yang belum disebutkan? Ada. Siapa nih? Seikungnya Kamil, Oh, yang absen nih. Gitaris. Iya. Oh, iya, iya. Yang absen. Gitaris juga. Gitaris juga. Berarti Uja gitaris, kemudian ada Kamil juga ya. Ya. Iya. Wih, tepuk tangan dulu dong. Paket lengkap berarti nih. ArcBorneo, namanya pina kayak bubuhan pemanah tuh biasanya archery. Archer, archer. Bujur, archer. Apakah ada hubungannya dengan memanah? Dengan sport itu, sport. Kadada. Ya, ya, ya. Kadada. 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 Jadi nama ArcBorneo tuh sebenarnya siapa, gimana yuk? Spontan ya kami itu. Ohoi. Oh, kayak sama kayak sebelah. Oh, ada sebelah lah. Eh, betul. Jadinya Arc tuh kami ini kan sudah ngeband nih lo, Bang, lo. Ya, ya, ya. Belima tuh, habis itu kami tuh handak manggung di salah satu kampus. Habis itu bingung nih mencari ngaran apa, kepikiran, handak kita ngarani apa? Sambang Lihum semalam. Sambang Lihum. Sambang Lihum. Tapi kita 17 lah. Oh, 17 ya. Tapi kurang jarnya, kurang. Ya, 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 ya. Habis itu Dasar kurang itu. Oh, dasar iya. Bagus. Kalau main Sambang Lihum. Kenapa jadi namanya Sambang Lihum itu, nah? Karena itu apalah, semalam tuh kepikirannya, perasa kami kayak isinya orang gila aja, makanya Sambang Lihum. Iya, iya, ya. Iya. Maanuakan, mengekspresikan urang-urangnya lah. Iya, habis itu kada jadi, bingung lo. Iya. Habis itu ada gitaris kami yang kadada nih, si Kamil nih nyeletuk, "Arc aja," jarnya. Inya tuh katuju nonton One Piece. Oh, oh, ya, ya, ya. Ah, jadi di One Piece tuh ada arc apa jarnya? Ya, kayak di One Piece itu kan ada, berarti ada bagian, episode, season lah, kayak season. Ya, ya. Arc ini, arc itu, arc itu. Itu jarnya nyeletuk kayak, "Arc aja," jarnya. Ah. Tapi habis itu dari, kamu kan pernah mengandap Borneo-nya ya. Ada. Tambahin Borneo-nya. Ya, ada bawa-bawa identiti Kalimantannya. Kita ya. Iya lah. Sekira kawa masuk ke Dispora, ya kan? Ya, ya. Oh, mantap. Sekalinya kada. Belum, belum. Oh, yang di sana kalau, yang di One Piece kalau. Ya, ya, ya. Dispora One Piece ya. Apa saja dulu nih. Iya. Yang penting jangan masuk ke bendera-benderaan ya. Ya, bujur. Iya, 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 iya. Hi, rambutnya hilang. Rambutnya hilang. Oh, diikat. Diikat. Iya, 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 iya. Kira apa tadi? Ngorok, Bang. Nah, oh, apa? Rokok, rokok, apa? Iya. Warung. Amang Utuh nih. Terima kasih. Nah, jadi Oh, di mana aku disembunyiin? ini kebetulan Amang Utuh nih lagi happy kemerdekaan. Ada gorengan, silakan dinikmati dulu. Nah. Makan gorengan. Tadi salfok nih, tahu ganal banar. Ganal banar tahunya, ini namanya tahu kering. Tahu. Amele, anak band dong, Amele, anak cewek Amele. Aduh. Ini tahu, kalau yang halus tahu ya. Ya. Kalau yang ganal. Tahu. Nah, bari nih gorengan ya, ini dari bubuhan ikam. Ini kada papa lah, vokalis makan gorengan nih. Kada boleh, kada boleh. Aman aja lah. Kada papa, aman. Aman, asal kada mabuk. Mabuk gorengan. Oh iya. Kita itu generasi bangsa ini yang namanya nang kayak itu tuh kada usah. Kada boleh, Bang. Makanya kita harus banyu putih lah. Bujur, sehat. Ya, tapi mun kawa sponsor lah masuk kayak itu. Nah. Masuk, ya, masuk. Arahnya situ. Bujur. Arahnya ke situ. Oke, nah, ini kalau Rara, Rara, kenapa jadi seorang drummer perempuan ikam hakun bergabung dengan band ini? Kenapa? Why? Kada tahu kenapa ikam. Alasan ikam jadi hakun begabung, kan ikam perempuan nih, drummer pulang. Terus cowok semua kayak gitu kan maksudnya? Ya. Pokoknya kamu kenapa mau dah? Kenapa mau ngeband? Soalnya Pengen ngeband tuh karena nyari band yang bikin-bikin lagu. Oh, nyari band yang punya karya. Yang bikin karya lah. Oke, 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 oke. Soalnya dulunya tuh ikutnya festivalan. Oke. Tapi kata abah ulun, uyuhnya festivalan kada bisi lagu ya. Oh iya, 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 iya. Terus di-DM lah sama ini. Oh nih, oh ini dasar katuju mama lawan binian. Jujur banget itu. Iya. Jangankan binian, acil-acil arisan di-DM-nya. Eh, betul. Tapi emang sudah tahu lama ArcBorneo nih. Oke. Emang lagunya pernah, link lagunya pernah ada masuk di Oke. sekolah kami. Oh, berarti ikam mengenalnya secara online lah. Iya. Akhirnya dapat DM darinya lah. Sekalinya di-DM langsung kayak, Oh, takajut lah. Waduh, ada tagihan apa yang aku bayarin. Takajut. Oke, kalau Uja, Bang, nih Uja kan additional masih nih. Masih additional. Berapa bulan, Ja, hanyar gabung, Ja? Dari bulan apa semalam? Dari tahun semalam. Dari tahun semalam, bulan November. November, Oktober. November. Kenapa itu masih magang? Setahunan sudah. Semalam tuh awalnya main bass aja, ganti ini. Oh iya, dibawain, iya. Dibawain. Oh, dibawain. Sekampus jua. Oh, sekampus. Satu kelas, oh, boleh sebutin aja nama kampusnya? Universitas Lambung Mangkurat. Oh, iya. Kami anak FKIP, Bang, anak FKIP. Oh, kecuali Aldi, kecuali Aldi. Oh, ada, ada. Aldi kan dasar lain ya. Dasar lain. Dasar lain kelakuannya. Eh, anu, berarti ini ikut akhirnya setelah Rara bawai Uja. Bawai ikut ajar, anu. Apa sih mam tuh ngeband ya. Band karena ulun tahunya kami itu dulu musuhan festivalan. Oh iya. Iya, dari musuhan. Iya. The best juara rancak lah dapat. Ulun pang. Gaya banget. Ada kepikiran mengganti personil, personil ada. Sebelum star syndrome naik nah. Oh berarti Uja akhirnya gabung setahun dah lah. Hampir setahun. Regulernya November lah. Ya, regulernya Uja nih hanyar beberapa bulan, Bang. Kalau yang semalam tuh biasanya Kayak misalnya aku makan ini dulu lah. Ini gitu. Nyaman buat kamu ungap-ungap. Kayak gitaris dua kami kada kawa, Uja yang gantiakan. Ulun pas kada kawa manggung, Ya, ya. keluar kota, Uja yang gantiakan. Nah, regulernya tuh pas yang personil kami keluar, yang seikong tuh, baru Uja. Uja nih emang sudah ada tuh pas gitaris kami itu masih ada. Oke. Si Ajis tuh namanya. Nah, jadi pas waktu Ajis tuh sudah ada, eh masih ada, sudah. Uja ni sudah disiapakan. Oh, Uja, Uja ni sudah memang sudah salah satu apa nih, waiting list lah. Ya, ya. Ya. Ini yang ngincar semalam. Oh. Ngincar, ini disiapakan lah. Ya, ya, ya. Disiapakan dan jaga-jaga. Ya. Oh, jadi ikam handak mengeluarkan? Dia udah bilang hendak mengeluarkan. Wah. Aku katuju kerusuhan. Soalnya orang yang kada ulo. Ajis soalnya kayak ada haur-hauran lah. Iya, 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 bujur, bujur. Tahun, karena kan ada gawian loh. Ya. Jadi gasan mengantisipasinya tuh kami menyiapakan gitaris lagi sebuting, misalnya kenanya inya kada kawa. Sebagai pemain tandem additional tadi. Ada ya. Substitutionnya lah. Oh jadi ini disiapakan, habis itu pas akhirnya si Ajis tuh sudah kada lawan kami lagi, ya yang dipakai, tapi untuk saat ini masih additional. Oke. Nah kalau Arcborneo sendiri, Bang, ini kan merekrut-rekrut. Buan ikam sendiri pang membangunnya nih sejak kapan Arcborneo nih? Karena yang aku tahu lah, buan ikam ini pernah manggung lawan salah satu MC yang terkenal. Terkenal. Sebelum Covid dulu tuh. Di Poltekkes ya. Nah, itu panggung termasuk panggung pertama kami, Bang ai. Sudah Covid. Eh, sudah Covid lah, belum? Eh, sesudah, Bang ai. 2000 22. 22 ini. Mas Covid itu. Eh, sesudah. Sesudah, Bang ai. Sesudah. Oh, iya, iya, iya. Sudah. Talat lah, sesudah. Sudah. Sudah. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ya, mbah itu. Oh, itu panggung pertama. Termasuk panggung pertama kami, termasuk panggung pertama kami. Panggung kedua. Iya, kedua kita lah. Kedua. Berarti sejak apa buan ikam berdirinya nih, 2000 berapa? 2022. Eh, ya, 2002 kami itu sudah kumpul, Bang ai. Tapi masih ngeband-ngeband yang kayak Ya. anu, main di kafe, reguleran. Ya, main di kafe, suah juga. Bahkan kami itu suah main di kafe lo, Bang lo. Main nih, bangkrut kafenya, mbah tuh, mbah kami main tuh. Berarti buan ikam ini public enemy juga. Iya. Public enemy. Kami anu, kami agak kami sumpahi juga, Bang ai. Wah, wah, uruk banar buannya nih. Oh, berarti ada beberapa sejarahnya lah. Berarti itu kali pertama panggung Gono lah. Ya, lumayan lah, Bang, gigs anu, kampus tuh. Lumayan. Yang banyak Ya. Banyak biniannya. Penontonnya. Banyak biniannya aja. Iya, emang. Ya. Kan Poltekkes. Banyak kemarin. Perawat, perawat, bidan, gitu. Nih. Dan yang nonton banyak kan dudukan banyak. Iya, iya. Iya, iya. Duduk, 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 duduk. Bujur, bujur, bujur. Iya. Pas itu tuh. Iya, iya, bro. Aman, bro. Asli tuh. Panas. Ya, itulah. Di, Bram. Pun. Berapa sudah lagu nang buat Arcborneo lah. Di Arcborneo nih? Yang sudah rilis dah? Sudah rilis. Terus yang pertama itu judulnya apa? Nah, lagu Arcborneo itu yang sudah ada, yang sudah rilis, lagu kami itu ada enam. Ya. Kami ada enam single sudah. Oke, ada enam single. Ada enam single. Itu bisa didangari di mana aja tuh. Bisa di platform digital lah. Iya, iya. Di mana buhan ikam mendengari lagu. Ya. Dan ada pasti Arcborneo. Apa judulnya? Yang hanyar kah? Yang pertama. Yang pertama. Waktu kemarin tuh. Yang pertama tuh Dengan Aku Saja. Dengan Aku Saja lah. Ini tentang apa lagunya tuh, ikam, awalnya? Dengan Aku Saja tuh lah. Aldi tuh, Aldi yang nulis tuh. Nah, jadi Dengan Aku Saja tuh sebenarnya ulun tulis tuh pas gabut itu tuh, ulun kada ada rencana nulis lagu tuh ke band sebenarnya. Gambut, ikam, jauhnya ke Gambut situ. Gambut. Gambut, Gambut, Gambut. Iya. Jadi pas Itu ada aku ini. Pas gabut lah, ini nulis tuh. Sudah, tapi ulun tuh nulisnya tuh gasan lagu sorangan aja. Oh, gasan ikam, apa nih, anu, mengapresiasi diri lah, gitu lah. Emang lagu ulun sorangan aja lah. Iya, iya, iya. Kada ada gasan band. Nah, ulah lah, genre musiknya tuh pop punk tuh namanya. Karena waktu itu kita untuk band Arcborneo nih kada tahu kan udah ke mana arahnya. Oke, belum ada genre pastinya lah. Genre pasti. Ulah lah Dengan Aku Saja tuh. Ulah. Ulun, iya, kirim kirim nih ke buhannya Ya. di grup. Nih nah, aku ada meulah lagu. Oke nih, jar buhannya. Ya. Tapi pas Sama buhannya upload deh dulu. Buhannya nyambat oke, itu kan ulun menulis lagi sama sorangan. Ulun upload lah di YouTube, di YouTube ulun sorangan aja. Atas nama ulun tuh sekalinya. Disambat buhannya, kita jadikan lagu band aja nah, jar. Oke, di, apa nih, jar urang tuh di-remake, ulah, remake lah. Diulah full lah, ya lo. Kalau di situ kayak, jujur nyamannya aja langsung. Itu lah, itu lah. Nyaman nih, nyaman. Oh, ini nang rancak angka, anu, royalti, royalti itu lah. Iya, aduh. Oke, anu, maksudnya tuh supaya band itu berisi, ya lo, ada Betul. pendapatan. Bujur juga, royalti itu penting juga. Betul. Tapi paham-paham lah. Oke, lanjut, Bro. Kalau Aldi berapa buting lagu sudah? Enam. Kan enam-enamnya tuh ikam nggak? Oh, Aldi yang bikin. Oh, iya. Menciptakan. Lebih ke ini sih, biasanya kalau enam lagu tuh, Bang, kalau Dengan Aku Saja tuh, Aldi ini sebenarnya banyak meulah lagu. Oke. Tapi gasan lagu-lagu GTA. Adang GTA. Nah, jadi GTA. Game lah, berarti game lah. game online. Jadi game online tuh kayak meulah anthem lagu tuh nah, Bang, di dalam tuh. Nya yang meulah. Dan rata-rata Aldi, kayak tahi berita lagu Aldi. Oh, iya, iya, iya. Iya lah. Oh, kan, habis itu kita kan kawa, anu, orang tuh punya ada pendapat kan, pendapat orang tuh. selera, Bang. Tapi kawa lah lain kata itu tadi. Kayak, kayak, lah. Ya, kayak, lah, betul. Itu loh, habis itu Mahasiswa dua tahu, ya kan? Ganas, ganas banar. Ganas. Lapar, Bang, ya, lapar. Nyaman, nyaman. Kampung sebarang ribet, ada. Habis itu di lagu Dengan Aku Saja tuh di-upload-nya lo. Ya. Ya, ulun, wah, nih potensial nih, jar ulun nih. Baik kita retouch ulang, ini kita anu pulang. Jadi Dicacap lah dulu, dikaya ya. ulun, Kamil, kayak me-retouch ulang. Jadi ada beberapa bagian yang memang kita tambahi lah, Di, lah. Ya. Kita tambahi lirik jua apa segala macam. Habis itu hanyar kita komitmen di band tuh. Iya. Kita kayaknya harus bisi karya deh. Kada kawa kita ngeband cuman kayak itu, kayak itu aja. Soalnya kita handak bisi legasi jua lo. Oke. Ya, habis itu, dan di lagu-lagu biasanya tuh, Bang, untuk siklus Arcborneo produksi sendiri tuh biasanya tuh memang dari Aldi dulu. Jadi Aldi ini meulah demo dulu. Pilotnya nih. Iya, habis itu hanyar bagian kami yang terjunnya. Oke. Nah, kayak misalnya kayak di beberapa, kalau Jatuh Cinta Brutal tuh lagu kedua, lagu ketiga tuh dari Aldi dulu semuanya. Oke. Habis itu ada jua di lagu kelima, keempat lah. Keempat tuh Selingkuh, Aldi nulis. Oke. Ah, musiknya bagus nih, tapi liriknya jelek banar. Iya, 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 jelek banar. Habis itu harus gitu kan, jelek banar ya. Dasar jelek. Tapi emang iya loh, jelek banar. Habis itu, nah, di situ Kak Ano kita tulis ulang, Bang. Habis itu Kamil me-remake jua, ulun membantu Aldi nulis jua. Ya. Hanyar kita tulis ulang, jadinya Selingkuh. Oh, berarti buhan ikam nih apa, memproduksi karya nih lah, meanu sorang lah, merekod sorang lah gitu kan. Untuk saat ini ya. Saat ini ya. Berarti produksinya langsung anu sorang lah. Sorangan ya. Mandiri lah. Mandiri. Mandiri. Bagus gitu tuh, kreatif gitu nah. Jadi kada hanya meulah lagu aja, meulah lirik apa-apa, mearansemen dan lain-lainnya lo. Iya. Tapi kita kalau mempoles orang. Bujur. Iya, iya, iya. Oh, ini berarti Dengan Aku Saja, habis itu Jatuh Cinta Brutal lah. Betul. Jatuh Cinta Brutal ulah Aldi lah. Itu Aldi. Nah, ya. Berarti keenamnya nih Aldi nih. Untuk demonya ya. Jadi ulun tuh pasti misalnya lagu Arcborneo tuh, ulun ulah dulu. Ya. Ulun ulah kayak lagu ini, ulun ulah. Misalnya sudah nih dari awal sampai akhir, hanyar ulun kirim tuh. Berarti ulun menyiapkan bahan mentahnya lah, gasan masakannya, bahan mentahnya tuh. Ya. Ulun bari nih. Jadi buhan aja lagi yang finishing, finishing-nya, apa yang ditambahi, apa yang dibaiki, itu, itu. Oke. Nah, itu. Dan itu makanya kalau misalnya di band sendiri, mungkin ini edukasi jua lah gasan teman-teman yang lain, kekawanan yang handak memulai ngeband, meulah karya tuh, kalau misalnya band berkarya kalian pikir tuh cuman sebatas audio aja, ada band tuh lebih dari itu. Kalau misalnya band berkarya tuh selain audio, ada visual pulang. Oh iya, betul. Habis itu ada manajerialnya pulang. Iya, iya, iya. Habis itu ada konten apa segala macam. Nah, di situ bagi, kebetulan tugas Aldi ini memang di audionya. Audionya. Ya. Oh, iya, iya, iya. Kayak kalau misalnya Kamil, Kamil lawan Aldi lah di audio tuh. Iya. Kalau ulun sendiri lebih ke quality control audionya lawan di visualnya. Jadinya rata-rata kayak musik video, lirik video tuh ulun Rara yang handle biasanya. Oke. Itu. Maisi-maisi, bantu olah. Oh, iya, iya, iya. Oh, berarti apa, buan ikam ini bebagi jua lah. Boleh lah, ya. Ya, jadi kada monoton si A, si B, si C ini lah. Ada yang paling rumit lah dari ke berapa lagu nih? Dari enam ya? Enam. Paling rumit apa yang kam gawi? Paling pengerjaannya nih dari buan Arcborneo nih? Berharap. Yang paling rumit lah. Iya, aransemen lawan produksiannya. Berharap lawan Selingkuh ya. Ya, Berharap lawan Selingkuh itu berarti lah, single ketiga lah, single kelima. Ya, kenapa jadi agak rumit? Agak rumit. Apa ya, agak rumit? Apa jua waktu itu? Bingung habis ini diapai, habis ini diapai. Kalau dari Selingkuh tuh, Bang, itu lagunya agak nakal, lumayan nakal. Itu lagunya tuh, disclaimer dulu tuh, menceritakan tentang perselingkuhan. Bad song lah. Bad song. Oh, oke. Tapi bukan dari sisi korban, tapi dari sisi pelaku. Kebetulan itu kami lagi relate jua. Salah satu personel kami itu hanyar Siapa? Oh, ada yang mengalami. Ada yang mengalami. Salah satu personel kami itu hanyar ketahuan selingkuh. Oh, diseledeng. Iya. Ah, menyeledeng lah. Iya. Selingkuh lah. Selingkuh, habis itu binian pacarnya nih yang diselingkuhi itu kayak, "Uh, kenapa garang kam selingkuhi aku?" Habis itu statement si personel nih, Sudah tahu aku nih lelaki. Oh, iya, iya, anu, iya, iya. Aku sudah tahu aku nih kayak ini. Oh, iya. Siapa suruh ikam handak lawan aku? Nah, itu. Oh, iya, iya. Itu ya. Anu, apa di atas jumawa tuh? Bangang. Ah, kisah bungas jua. Iya, iya, kisbung. Kisbung, ya. Tapi ada mungkin di buan ikam ya lah. Tapi kada, kada lah. Pesan yang kada ada nih. Ini kisahnya. Weh, jangan nunjuk. Kalau orang mengakui sudah. Aku belum masuk. Berarti ada relate, relate dengan kehidupan lah. Karena kenapa rumit, Bang? Karena dulu tuh Aldi itu mengirim demo sudah pakem dengan lirik. Dan itu temanya tuh berbanding kebalik banar. Ya. Ya. Dan ini maulah kami agak bingung, lah, aduh, kayak apa nih lah, ya, kami. Dan itu kan mengambil konsep yang lumayan nakal dan agak beda tuh kan harus agak lebih berani loh, Bang, lo. Ya, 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 ya. Nah, jadinya di situ kami itu yang kita memang brainstorming banar lah, Dila. Ya. Nah, kawan-kawan seberataan tuh yang di production tuh memang kayaknya ini deh, kayaknya ini deh. Akhirnya takakomodir seberataan kehandak di dalam situ, Bang ai. Oh, berarti mencari win-win solution-nya nih. Bujur. Dari buan ikam ada rembukan jua lah. Ada, ada. Oke, oke. Ini bagus nih kayak itu. Jadi ibaratnya kada disambat ini idealis banar, kada ya lah. Kada jua. Nah, itu penting dalam sebuah band ya lah, dalam sebuah perkumpulan. Bujur. Nah, apalagi kayak Amang nih di perkumpulan maunjun. Ya, bujur. Nah, jadi Amang nih masalah umpan biasanya bemasalah kami. Umpan si A dia ini, ini, ya. Nah, jar Amang, umpan tuh kada usah nang ibaratnya harat-harat. Yang penting ada duit 50, singgahi tambak. Nah, imbah tuntung maunjun, mun kada dapat, tukar iwak di tambaknya. Iya. Ada yang relate tuh pasti tuh. Ada yang relate, bujur. Kalau si Rara, Uja, nih Bang, ada anu lah kebanggaan tersendiri lah gabung lawan bubuhan musang kepala hirang. Musang kepala hirang. Arcborneo, Arcborneo. Semua mus naik lagi. Apalagi senang ya. Senang lah, ada privilege lah di kampus. Ai, aku kawanan aku. Iya, Arcborneo. Gitu kayak, ini anak band jar, gitu. Ada gitu lah, privilege-nya lah. Kawanan buan kami loh, keren loh. Weh. Disambat keren ya. Ya, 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 ya. Narsis ya. Banget. Langsung dapat pacar Uja. Oh, woi. Jujur ya. Salami dulu, Bang. Bang, salami, hanyar jadiannya semalam. Oh, iya, iya. Lakian mana? Binian mana? Ulun BJM loh, asli BJM, BJM orang. Pacarmu orang Banjarmasin. Orang Banjar jua. Cindo pacarnya. Wih, mantap. Kecewa lah berarti fansnya Uja nih nonton. Nah. Bah, ketahuan dong tebongkar. Makanya jar musang kepala hirang nih. Kalau Rara, Bang, ada privilege tersendiri lah Iya. gabung lawan buan Arcborneo ini. Dapat pacar jua inya. Pacarnya vokalis lah. Ya, kenapa bahas-bahas pacar terus ya? Kan kita mau bicara. Sama musisi jua. Oh, iya, iya. Aduh. Oke, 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 oke. Kan privilege. Ada privilege-nya lah. Iya. Di kampus, di keluarga, dikucilkan kah, ada. Aduh. Apa ikam rasakan? Keren gitu. Keren lah. Keren aja. Jurusan apa garang buan ikam di FKIP? Yang mana nih? Kalau ulun bedua nih bahasa Inggris, bahasa Inggris kami bedua. Oh, oh ya, bisa mas. Bahasa Inggris. Jepang, Jepang itu lain. Ohayo lagi. Ano, hello, good morning. Good morning. Malam, good night. Malam, good night. Berarti semester sudah semester tinggi. Semester 3 nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sama. Sama. Kalau ikam sudah lulus. Ulun sama jua. Ulun sudah di FKIP lulus S1, habis tu lulus sebutingnya pulang, alhamdulillah. Oh, ambil dua lah. Ambil dua. Bagus tuh kayak gitu. Yang jar urang tuh sekolah atau mencari ilmu tuh sampai liang lahat. Bujur. Liang lahat lah. Liang lahat. Ya, lah. Jadi sampai umur berapa aja mencari ilmu tuh barang aja. Betul. Kayak kawan nang mencari ilmu apa, babi ngepet kah, nggak salah. Lain lagi. Ada kebegayaan banyak. Ada mungkin kan inisialnya A aja kok. Nak sugih terus. Nah. Dek. Aldi nih. Aldi nih berarti salah satu anu jua nih, ibaratnya pemain lama jua kan di band. Kayapa Di sebagai seorang vokalis melihat kekawanan sorang jua yang ibaratnya nih kan macam-macam kepala nih. Ada nang ibaratnya kadang apa, urang tuh berpendapat Beda tuh pendapat. Berbeda. Ya. Gitu nah. Kawa dianulir tuh kayapa ikam biasanya? Agak ngalih. Kayapa yo? Ya. Kami ini yo. Kalau duit job berbagi ya. Bagi rata, anu, alhamdulillah. Apa nih, transparan aja ya lah. Transparan. Mun berbeda pendapat lah. Pasti, Bang. Biasanya pasti dari kami berlima tuh ada aja pasti berbeda pendapatnya. Ya. Tapi dari kami ni biasanya lebih ke cari jalan tengahnya lah. Oke. Dari pendapat si A, dari, ya, pendapat Ya, si B, ya, ya. Ini misal lain, kayapa jalan tengahnya supaya, ya, adil jua gasan A, ya, gasan B, ya. Betul. Tetap adil. Pokoknya jangan lawas lah ibaratnya membahas masalah atau apa ya lah. Betul. Ada perdebatan dan lain-lainnya ya lah. Malah yang bahaya nih Bang ai, kalau misalnya berbeda pendapat tuh masih ibaratnya masih bagus menurut ulun. Iya. Yang bahayanya nih malah yang kada beisi pendapat sama sekali. Iya. Maksudnya tuh? Ranai-ranai. Ranai-ranai. Nah, nah, nah. Ranai-ranai, wadai habis, nah. Ranai-ranai. Tahu supan. Tahu habis. Tahu habis. Tahu ya habis. Nah, tahu disebut tahu supan. Tahu supan. Tahu supan. Tahu supan diambilnya jua. Berarti kan tahu supan lah. Berarti anu, memang harus ada nang kayak itu lah. Betul. Ya, itu. Kita ibaratnya jangan sampai berlarut-larut ya lah. Betul. Ada debat atau apa kayak itu, salah paham atau apa. Nah, nih kembali lah ke band buhan ikam. Paling jauh ke mana pernah? Masih. Masa sini-sini aja. Banjarbaru, Amerika. Banjarmasin. Banjarbaru, Amerika aja. Kami main terakhir tuh ada di Coachella. Singapura. Wah. Di Singapura. Di Poltek tuh, Simpang Empat Martapura. Iya. Asik. Woi, masuk. Singapura, Simpang Empat Martapura. Nah, yang paling jauh kita di Banjarmasin. Nah, ya, hanya Banjar kayak itu lah, itu, iya. Paling jauh di Banjar. Ada riders tersendiri lah, buhan ikam nih, mun datang diundang tuh. Ada. Apa ridersnya? Tolak Angin. Tolak Angin. Tulang kerating deng. Sama Yupi, Yupi. Nah, ya, Yupi. Yupi. Rentak lah, buhan ikam jompo. Rentak. Tapi Bang, itu kami ni kada tapi nang ribut-ribut jua Bang, rider. Kadang kada diberi makan ya kami gas aja. Wah, ya, kada diberi makan, kada diberi minum ya kami gas aja. Nah. Tapi anu Bang, buhan, paling ya kami kada apa-apa aja, tapi buhan event banar ai purun, Bang. Ya, purun lah itu ya lah. Bahari lah. Bahari. Bahari. Wah, ini bos. Oh, wah. Semalam pas. Wah. Oh, iya. Senggol, senggol. Lah bulik lah, lah bulik. Bongkar terus. Buhan event lah, kena kalau misalnya maundang band-band tuh, mun kada kawa membari duit, beri makan barang. Ya, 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 bujur, bujur, bujur. Nah, nih apa, tadi riders lah. Nah, Kalau si bubuhannya nih Bang, ada spek tersendiri lah. Drumnya misalkan minta siapakan atau apa? Biasanya kalau nya event-event tuh minta karpet gasan supaya kada begarak kayak itu. Alasnya lah. Oke, untuk drum. Kursi, meja, Ya. buat sequencer. Ya. Oh ya ya ya, bujur, bujur, bujur. Oh berarti lumayan proper jua lah harus lah. Proper, proper. Paling kami mungkin ulun lah agak cerewet. Ya. Misalnya riders tuh paling di sound sih. Ya. Ya. Sound tuh ulun kayak penting banar jua. Soalnya ada beberapa kali main soundnya tuh jelek, Monitornya kah kayapa, atau outnya? Out lawan monitor. Monitor. Nah, itu Oh. Kayak kada mood lah jadinya. Komplek lalu, ya, itu kurang jadinya. Ya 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 ya. Jadi kan misalnya sound bagus tuh mood pasti bagus jua. Ya, bujur. Karena itu kan menunjang penampilan sorang. Ya, ya. Betul. Kena dikira urang bandnya kan. Bujur. Kada tahu ada internal sendiri ya lah. Betul. Padahal kita sudah menyiapakan setlistnya, sudah behimat jua loh Bang. Iya. Apalagi kami itu kan di atas panggung tuh lumayan banyak Bang, iya, orangnya ada betujuh kita. Oke. Iya. Kru ya. Lawan backing vokal, lawan Oke. rapper jua biasanya. Oh oke oke oke. Berarti ada beberapa yang disiapakan nih lawan jua nang kita nih handak tampil jua bagus gitu kan. Ya, bujur. Berarti kami nyiapakan 10 lagu nih misal. Tapi, ya, dari lagu pertama tuh sound, ya, jelek sudah. Ya. Kan jadinya uyuh jua. Ya. Sampai 10 lagu dengan sound yang kayak itu. Mau lah jadi down lah. Iya. Iya. Bujur. Nah, mudahan kawan-kawan yang handak di event apa-apa, itu penting banar Bang. Kalau musik ya lah. Betul. Sound, apa-apa. Penting banget. Utamakan, iya, sound lah. Bro. Ya bisa jua nang ibaratnya sound horeg kayapa. Aduh. Operatornya Bang Edi tuh. Iya. Edison. Apa Edison? Aduh. Itu keren sih itu kan. Keren. Kaya Bang di sini nah. Kada guring Wah, itu seminggu. Matanya asli, matanya Kada guring seminggu. Asli ya. Salah satu pencapaian luar biasa. Naikakan volume ya sidin lah. Kada guring seminggu. Rambut, rambut pirang. Nah, nih, ini kan ada single sudah. Ada handak dikeluarkan lagi lah single terbaru dari buan ikam nih. Nah, tahun ini project-nya insya Allah sabuting. Apa nih? Ada lagi single sabuting. Insya Allah menuju tahun ini. Menuju ke album. Menuju ke album. Oh, berarti satu dua ini yang aku sebutin lah. Nih ada nih kawan-kawan. Dengan Aku Saja ini single pertama ya lah. Nah, Jatuh Cinta Brutal. Jabrut. Nah. Oh, brut. Jabrut, jabrut. Jadi Jabrut. tobrut itu tobat brutal. Tobat. Aduh. Ya. Jabrut itu janda brut. Wah. Kada kulih sapu ya. Biar aja ikam kalian kasih balik. Berarti ada terjebak. Ya. Oke. Bang. Ada ujungnya kah kopi? Oh, iya. Ada, ada. Masuk dong, Bak, Bak. Oh, iya, masuk, masuk, Bak. Masuk dong. Bak, masuk, Bak. Videonya di sana. Oh, videonya di sana? Iya. Oh, bujur berarti. Bujur. Dan inspirasinya emang dari tempat itu. Anu, amang nih, lawas salian tadi urang kopi kan. Ya, Bak, masuk, Bak. Eh, kau kawan lah. Tidak ada kopi. Eh, kau kawan lah. Itu 2 tahun yang lalu. Kamu nih ke mana, Bak? Rumah Sakit Idaman, ayo minum tuh. Warnanya kubus ya. Itu kada keluar lagi. Modelnya. Awalnya dari Mirna. Iya, kami ini kolektor. Oh, iya, bujur, bujur. Skin. Kolektor warungan. Skin emang. Ya, ibaratnya brand tuh apa aja masuk aja sini nih. Bujur. Amang nih lah, warung nih, apa aja masuk. Handak apa, skincare kah? ekskavator kah belakang? Terima terus, Mama. Belakang kosong. Oh, iya, kamu jangan bujur. Tangkai ya, tangkai. Buat di situ. Tambah tuh ada selingkuh tadi ya. Ya. Tadi berharap. Nah, yang akan keluar nih apa judulnya? Ini ada Trick or Treat. Trick or Treat itu yang paling hanyar. Yang paling hanyar. Oh, yang paling hanyar. Paling hanyar. Ini yang keluar lah. Ya, sudah keluar. Oh, sudah keluar. Ada lagi. Nah, rencana nih ada single yang baru. Ya, oke. Sudah di tentang apa? Bercerita tentang apa tuh? Kalau yang Trick or Treat ini lah, aku lihat lah tentang seorang laki-laki yang punya pasangan kaya bangang. Kadang dulu lah, laki-laki yang punya pasangan, ya, tapi kaya bangang. Nah. Nih, gua ngerti ya. Lain, lain, lain. Halo, Trick or Treat ya. Berarti lagu yang akan keluar nih, karena bapak nih publik nih, gua sudah. Ya, masih tahap perencanaan. Oh, masih tahap perencanaan. Oke, berarti masih apa? Masih di, masih apa? Digodok lah, Bang ai. Masih digawi, masih digawi, ya. Iya, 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 iya. Tapi seputaran tentang genre musik buan ikam jua masih? Masih. Masih masuk. Pop punk, pop punk. Pop punk. Oke, pop punk lah. Paling temanya aja, Bang, yang lain. Oke. Misalkan kaya lagu pertama sampai keenam itu kan temanya tentang percintaan. Ya, love-love terus nih. Ya, tentang love-love terus. Paling lagu ketujuh nih yang di luar itu lah. Oke, berarti ini menyeberang nih. Ya, ambil tema yang di luar percintaan. Nah, ini di bulan Agustus, nih bulan kemerdekaan nih, ada nge-job kah buan ikam? Ada. Semalam. Ada semalam, semalam ai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Festival kemerdekaan gitu lah. Iya, parade musik. Iya, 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 parade musik. Nah, ini bagus kaya itu. Ibaratnya urang apa, acara kemerdekaan kita merayakan jua. Betul. Ya. Nah, jangan nang ibaratnya handak ini, handak itu, ya lah. Iya. Lalu aja bendera nang dinaikakan. Iya. Bendera nang lain, bendera kebanggaan kita, merah putih yang dinaikakan. Iya. Kami merah putih tuh, Bang ai. Nah, iya. Wah, baju. Oh, baju. Baju nah, baju nah. Iya, bagus. Ya, ya. Apa, eh? Oh, iya lah, nah, ya. Itu pesan moral kita lah kepada generasi bangsa, ya. Betul. Cintai bangsa ini dan jaga keutuhan NKRI kita. Betul. Oke, nah, berarti lagu yang ini menyeberang lalu daripada percintaan tadi lah. Ya. Rencananya. Oke, oke. Kemungkinan bulan apa? Ya, paling lambat akhir tahun lah. Akhir tahun, akhir tahun. Desember lah, Bang ai. Oke. Biasanya apa, kalau manggung, lagu sendiri, ada lagu lain dibawakan? Tergantung durasi, tergantung. Bang ai, tergantung durasi. Iya, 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 iya. Kalau misalnya durasinya memang panjang, habis itu memungkinkan kita untuk membawakan lebih dari enam lagu, karena kita misalnya blok dapat sejam lah, Bang lah, kada mungkin kita bawakan enam lagu aja lo, Bujur. Jadi kita ada membawakan beberapa lagu cover, tapi yang kita aransemen ulang versi kami. Ya, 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 ya. Karena supaya lebih anu lah, lebih kemenarikannya, ya. Betul. Biasa menarik kaminya juga. Iya. Penonton juga supaya ada lagu-lagu yang buannya tahu lah. Oh, berarti ibaratnya buan ikam ini katuju jua ngulik-ngulik lah, ya, untuk lagu-lagu yang sudah ada, ya lo, walaupun itu lagu orang, tapi kita dengan versi kita, gitu. Betul, kan. Ya. Mantap nih, keren nih. Eh, ini rencana, ini kan ada lagu keluar, lo. Ada mini album atau album? Album. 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 Rencana album. Ya, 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 ya. Ini berarti yang lagu sudah yang enam ini di platform musik sudah ada. Ada semuanya, nggih. Nah, kemudian digital download, ya. Untuk YouTube? YouTube ada. Ada MV-nya, ada, Bang ai, musik videonya. Channelnya apa? Channelnya apa, Di? Arcborneo. Arcborneo jua. Sama, tulis aja Arcborneo, pasti ada. Yang asli pakai apa nih gambarnya? Ada badaknya. Kalau yang kan ada yang masuhakan gitu nah. Ada, ada, Bang. Oh, ada, ada. Kalau di YouTube-nya ada, Bang. Ampun kami, jadi mana duplikat lah ini. Wah, kurang tuh, kurang tuh. Iya. Kurang tuh. Apa nah, yang gambarnya apa? Arcborneo, habis itu gambar ada tulisan logo Arcborneo. Soalnya nih, oh, iya, iya, rasanya di YouTube-nya ada ini Arcborneo Sound System, Bang. Ya. Oh. Jadi tahu lah pin videonya apa di dalam? Apa tuh? Buan biduan dangdut. Oh, iya. Ada setan. Ya, ya. Ya, ya. Berarti yang asli yang ini lah. Nah, ini channelnya nah. Nah. Oke. Foto, pokoknya fotonya foto kami. Oh, fotonya foto buan kamu lah. Ya, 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 ya. Nah, ini penting nih. IG atau sosial media lainnya apa aja? Si Zahra. Lain, lain, IG. Arcborneo aja, sama. Arcborneo, sama. Itu kan intinya nggak tadi? Kawan-kawan hack langsung si Zahra tadi. Ayo kamu. Berarti ada Instagram, TikTok. TikTok ada. Ada YouTube, YouTube, Spotify, Spotify, dan platform musik, oke, platform musik digital lainnya. Oke, berarti kalau kalian mau download lah, ya lo. Jangan apa aja, megang aja. Jauh lah, jauh lah. Oh. Jauh dari Banjar. Jauh dari Banjar. Nah, ini kan kawan-kawan, jadi bisa langsung dengarkan lah karya dari kawan-kawan Arcborneo. Terus juga jangan lupa subscribe channel YouTube-nya. Terus follow Instagram, TikTok-nya jua. Jadi download jua nih yang di platform musik. Ya, biar kawan-kawan ini tetap semangat untuk berkarya. Betul. Nah, itu pentingnya kita saling membantu, ya lo. Betul. Dream, dream buan ikam. Dari Uja nih, Uja nih. Uja, dream ikam untuk Arcborneo. Jadi personil resmi, ya. Jadi personil resmi. Personil resmi dulu. Ya, ya, ya. Ini bisa tur lah se-Indonesia, internasional gini. Amin. Amin. Oke. Jadi, apa, jadi personil. Oh ya, jadi personil resmi dulu lah. Resmi, habis itu bisa manggung sama Arcborneo. Kita turun dulu ini lah. Karena kami kan jodoh dulu. Soalnya kami tur ada yang kami bawai. Nah, misalkan pas lagi final kan. Oh, iya. Pendidikan tuh harus, apa, lebih penting jua. Iya, betul. Jangan sampai turun IPK lah. Jangan bawanya. Ini udah lulus. Bawa IPK nah. Karena Mimpi kam. Semoga Arcborneo bisa terus berkarya dan mengekspresikan yang tidak terdengar. Ikam ada dalam, apa, maulah karya sendiri kah, lagu sendiri kah, untuk kawan-kawan nyuplai lagu kah, lirik lagu kah? Kamu pikir deh. Kan bisa aja kan, kam main drum nih. Tolong, editor, habis ini dipotong aja. Aneh-aneh. Kan bisa aja kan kayak ibaratnya lagu drum kah, hentakan apa kah, hentakan kaki kah. Nah, tapi Kalau itu yang kayak gitu, ya, itu Nah, juga. Tapi agak malah kami sakit kepala sih. Ah, iya. Kalau bayangkan, Bang. Ra, olah pattern drum kayak ini, Bang, jar Aldi. Tahu lah apa yang dikirimnya? Videonya main drum, habis itu direcord pakai HP, HP kentang. Uma, jar kami, kayak apa manunya, ini sakit kepalanya. Eh, atau cuma gawi kawan lah. Kadang ya lakuan. Kalau apa nih, berarti, apa, semoga sukses aja, ya kalo. Iya. Kalau ikam, Ram? Kalau ulun, mimpi ulun, dream ulun ni sebujurnya malam ini sudah terwujud pang salah satunya. Apa? Yaitu bisa di Warung Poros. Iya. Wih. Tapi ini bujur lah. Ini bujur. Mantap juga jilatannya nih. Ini dasar bujur. Serius. Kami tuh handak, sebujurnya handak di Warung Poros nih dari single kami yang kedua lah. Iya, iya. Wih, lawas banget. Abang mau pada Warung Poros lawas banget. Iya, iya. Lawan Bang Nanda. Bang Nanda, bujur. Dari single kedua tuh kami sudah handak banar lah podcast di sini. Kayak sudah ngirim-ngirim jua. Masuk, cuma masuknya tuh ke web, anu, blog. Yang webnya tuh. Oh, website. Iya, iya, iya. Dan akhirnya kayak ada lagu yang keenam nih, terwujud lah bisa di sini. Oh. Salah satu dream ulun tuh kalau di, habis itu untuk dream yang anu itu apalah, kalau bisa tuh tetap konsisten, Bang ai, kami tuh. Setiap tahunnya tuh ada mengeluarkan single sampai tua-tua, ya. Oh, oke. Itu banar ai. Lawan jua dream ulun tuh gasan para pendengar. Oke. Dengarakan band-band Kalsel, band-band Kalsel tuh banyak banar yang bagus-bagus, sumpah, kada kalah lawan band-band nasional. Ya, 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 ya. Dasar bujur, jadinya kita kan kadang bingung jua lo, Bang, di mana akalnya kayak buan Hulu Sungai dalam playlist NDX. Oh, oke, bujur. Kenapa, iya. Bobo, bobo. Kada, maksudnya itu kan anu, lintas kultural lo, Bang. Ya. Ibaratnya yang kayak lintas kulturalnya bisa masuk ke bagian itu nah. Nah. Sementara di samping kiri kanan bagian ikam nih banyak jua band-band yang bagus-bagus di daerah ikam nih. Ada lokalitas kita yang di kita jua, betul, yang perlu disupport dan juga perlu didengarkan. Lawan ini jua, Bang, menurut ulun kenapa industri musik di Kalimantan Selatan nih agak belum, agak tertinggal daripada yang di kota-kota besar kayak di Jakarta, Bandung, karena kalau misalnya di Jakarta, Bandung tuh inya pride. Ulun pernah ke, waktu ke Solo tuh bagian masyarakatnya tuh sangat bangga dengan band-band lokalnya di situ. Ya. Nah, itu yang kada kita milik, belum kita miliki di Kalsel nih. Anu apa reward kita ya, iya betul. Kebiasaan para pendengar jua. Bahkan ini Bang, yang annoying banar nih, kurang ajar nih, ada anu, kadang event-event ganal yang mengundang artis nasional tuh ya. Kadang ulun melihat kaya bagian teman-teman yang tampil, ada band lokalnya loh Bang biasanya. Ya. Kadang mau ngomen kaya ini Bang di IG, wah apa nih band kada jelas, ya lakasi anu. Denny Caknan ya lakasi. NDX ja nya. Oke. Kurang nih kang. Sebagai opener lah. Iya, padahal band lokal tuh perlu disupport ya. Dan itu keren-keren. Yang ngomen itu ikam balapan aja dah ikam, mama tuh kendaraannya sudah, ikam kurang dah ikam kurang itu. Nah ini salah satu keresahan Pram lah. Betul. Iyalah. Mudah-mudahan dreamnya apa, lokalitas kita nih, band-band yang pendengar bisa lebih peka. Dan lainnya nih bahwa saling support lah ya kalo lah. Nah kalau Aldi, dream ikam Di. Kurang lebih aja pang lah kayanya lawan Pram, handak untuk handak Ya. Nang di lokal nih kaya Banjarbaru Banjarmasin ini tahu lah lawan kami. Ada wadah kalo, ada tempatnya lah. Kaya mungkin untuk dream ulun saat ini nih cukup kaya untuk saat ini lah dikenal dulu lawan buhan nang Banjarbaru Banjarmasin lah. Ya. Orang-orangnya juga yang mendengar. Ya. Bujur jar Pram tadi, dangari lah jua yang lokal kaytu nah. Ya, ya. Di daerah buhan kami di Banjarbaru Banjarmasin ini buhan kami bisi jua band yang bagus kaytu nah. Ya. Kada harus, maksudnya kada harus yang di luar-luar sana. Ya, ya. Maksudnya band-band lokal nang buhan kami tempati gin bagus-bagus juga kan. Ya, betul, betul. Ya. Mengikuti jejak mama ada jua kah rencana? Handak lebih malah. Oh, jadi rocker juga lah. Enggak lah. Ya. Oke. Luar biasa. Nih itu dream dari kawan-kawan Arc Borneo kawan-kawan. Nah, ini keren banget. Perlu disupport jua. Nah, makanya jar amang nih kita tuh amun kada kita siapa lagi menghormati dan menghargai kekawanan kita. Yang di daerah, ya kalo tadi yang di beberapa anu juga. Tahun juga nih mudah-mudahan banyak event-event yang ibaratnya diselenggarakan dinas kah, diselenggarakan pemerintah, swasta dan lain-lainnya. Betul. Ambil talent-talent lokal. Ya. Betul, betul. Nah, MC-nya jua oke. Oh. Nah, ya jadi bujur, bujur, bujur. Ada tuh MC yang keren banget. Keren, ada, ada. Expo malam keren banget, asli. Bisa sulap pulang. Bisa sulap, aduh, wani menyorangan. Asli bujur. Tuyun, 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 tuyun. Lawan jua paling ini Pak. Ya, ya. Ada dream kaya mungkin lah untuk ke depannya. Kan biasanya kan ada di misalnya ada event nih. Ya. Ada artis nasional lawan artis lokal. Ya. Tapi kaya ada jadi dibedakan gitu. Ya, ya. Lokal lawan artis nasional nih. Mungkin harapan ulun ke depannya tuh kadada lah yang dibedakan gitu. Betul. Sama aja kaya kami nang lokal nih sama aja juga sih. Jadi jangan ada yang kaya oh ini musisi nasional, oh ini kelasnya musisi lokal. Ya. Sama. Jadinya kaya pokoknya kelasnya anu kaya itu nah. Untuk yang ibaratnya tampilnya tuh ya ibaratnya beda ya beda 10 menit 5 menit aja lah, ya kalo lah. Bisa. Amun malam, malam aja berarti, gitu ya kalo lah. Banyak banar anu musisi-musisi keren. Main sore. Ya, di Jawa ibaratnya ada NDX, kita di sini punya Pandas lawan Jef Banjar. Ya. Keren-keren seberataan tuh. Nah, mantap nang ini. Ibaratnya kada handak manuakan gitu orang dulu. Ada aja kawan kita ya kalo lah. Iya. Bahkan gini Bang, kami sendiri pun lumayan insecure dengan musisi-musisi yang anu, dan kami mengakui bahwa kami ini kada sebagus teman-teman yang lain, masih banyak yang perlu belajar. Ya, ya, ya. Di luar tuh masih ada Pandas, Jef Banjar, ada Roka, Ya. habis ada Madava yang pian interview semalam. Tuh band-band keren seberataan itu. Dan ibaratnya mudah-mudahan ada tempat ya kalo lah. Betul. Dan ibaratnya stratanya sama aja. Ya. Nah, itu penting banget. Ini keren nih pesan dan keresahan yang pastinya mudah-mudahan kalau ditonton oleh seberataan kawan-kawan EO, kawan-kawan pelaksana lainnya, panitia dan lain-lainnya lah. Amin. Amin. Yang jelas kita di bulan kemerdekaan ini kami ini membuktikan bahwa kita memiliki jiwa nasionalis. Betul. Dan kita selalu berkarya untuk Indonesia. Nah, tepuk tangan dulu dong untuk kita semua. Woi, Arc Borneo keren banget. Banyak hal yang ibaratnya kita dapatkan dari pembicaraan malam hari ini, tentunya di podcast Warung Poros. Dan jangan kada ingat lah nonton terus podcast Warung Poros. Terus jua karena beberapa minggu kada syuting. Jangan kada ingat follow Instagram kita, TikTok kita, Facebook kita, terus juga ya jangan kada ingat jua website kita dikunjungi. Tuh, banyak berita-berita yang menarik, keren dan up to date. www.poroskalimantan.com dan juga sosial media kita Poros Kalimantan. Jangan kada ingat subscribe jua YouTube kita. Eh, tambahan jua. Silakan kawan-kawan ajak yang nonton malam hari ini di podcast kita untuk mendengarin lagu si kawan-kawan Arc Borneo. Ya, ajak iya. Ya, ayo, oh iya. Iya, iya. Oper. Ya, boleh bareng-bareng, bareng-bareng. Kami. Ikam aja ya berdua ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Klarifikasi. Jangan lupa dengerin lagu Arc Borneo yang bisa didengarkan di seluruh platform digital musik. Semuanya. Kaya. Jangan lupa tag di Instagram kami semua. Oke. Kalau kalian lagi relate atau yang lagi berharap atau yang lagi selingkuh. Udah deh. Sorry kami dah. Iya. Pokoknya jangan lupa dengarkan lagu kami di semua platform digital. Ya. Arc Borneo. Di situ kami sudah ada enam single. Bisa kalian dengarkan semua, bisa kalian tonton musik videonya, lirik videonya di YouTube kami, Arc Borneo. Dan kami juga ada TikTok, Arc Borneo, bisa di-search. Dan insya Allah tahun ini kami ada satu single lagi. Dan insya Allah juga tahun depan kami akan ada album. Amin, ya Allah. Yeay, Arc Borneo. Nah, ada tambahan? Ada nang lain? Kurang ya? Belum, belum. Aku cucul lah. Ya, tambahannya jangan lupa nonton Warung Poros. Kaya ulun nah, tiap minggu nonton Warung Poros. Iya. Habis itu Tadi nih. selamat Hari Kemerdekaan juga. Iya. Merdekakan juga buat teman-teman pendengar. Ya. Telinganya, dengarkan musisi-musisi lokal, banyak yang keren tadi. Ya. Dan apa lagi lah. Dan kami berharap semoga kami dan Warung Poros juga bisa tetap konsisten berkarya untuk Indonesia. Amin. Oke, itu dia Arc Borneo. Sampai jumpa minggu depan. Dadah.